Эггара хьалха бусулба наха Далла хастам бан безаш долу хӀума Дала вай бусулба кхоллар, Дала Ша вайга цхьаъ вайтар, Ша вуйла вайна хаийтар, Шех тешаш дар, Шен ислам динах вай тешаш дар, ислам дин чохь долуш долчу хӀуманах вай тешаш дар, Шен элча Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бакъвайтар, хӀунда аьлча ма дукха пайхамарш баьхкина цул хьалха. 124 эзар пайхамар вена, оцу 124 эзар пайхамаршна мухӀар тухуш вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элчарчийн эла а волуш, пайхамаршна мухӀар тухуш вена а волуш, Ӏаламах къинхетам бина вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иза вена, вай цуьнан умматах а кхоьллина Дала, вайга и бакъвайтина Дала. АлхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу. Юха, алхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу оцу элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан умматах вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, бакъ пайхамар хиларна тӀенисвеш, маьӀна долуш, эвлаяаш бахкийтарна. И эвлаяаш вайга къобалбайтарна, уьш безийтарна, уьш бовзийтарна, царна вай тӀаьхьадаздарна, царех а, тӀаккха церан гӀиллакхаш, царна вайга гӀиллакхаш нисдойтуш, оцу тайпана хӀокху умматан беркатана Дала, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан умматах эвлаяаш дӀабовла йиш йолуш бац. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иза бакъ пайхамар хиларна тӀенисвеш вогӀуш ву эвлаяъ. Нагахь санна цуьнан умматах цхьа а эвлаяъ ца веанехь, цхьаьнгахь карамат а ца хиллехь, тӀаккха иза хила йиш йолуш болх бацара боху. ХӀунда аьлча пайхамаран нур, Ӏалайхиссалату вассалам, и дуьнен чохь латта дезаш ду. Пайхамаран, Ӏалайхиссалату вассалам, нур дуьнен чу дӀадетташ берш, уьш эвлаяаш бу, Делан гергара нах бу. И Делан гергара нах, уьш Делан гергара, тӀаккха шен дага ма деанехь Делан гергара хилла вац и. Эггара хьалха Дала и стаг къаставо, Ша къаствина хилла волуш волу стаг, Шен къинхетамца къаставо, Дала лакхавоккху и, Дала тӀаккха Шен некъа тӀехь къахьегар ло цунна. Къахьегарца хьалабовлуш хилла уьш, тӀаккха Делан гергара нах уьш вайна, тахана цхьаболуш болчу нахана ма цхьа атта хета и къамел, хӀан-хӀа. Иза Къуръан чохь Дала Шена изаш безий хаийтуш, ахьа-м и боху, оцу Шен гергарчу нехан цӀарах сураташ тӀехь дисдина Дала. Суратул Марьям ду, масала. Марьям мила ю? Делан гергара ю иза. Суратул Лукъман ду. Лукъман мила ву? Делан гергара ву иза. Пайхамар вац и, Делан гергара эвлаяъ ву иза. Марьям мила ю? Пайхамар яц и, Делан гергара эвлаяъ ю иза, Ӏийса пайхамаран нана. Суратул КахӀф ду. Суратул КахӀф чохь Дала тӀаккха хьехан дай буьйцу, и хьехан дай эвлаяаш бу берриш а. Уьш Делан гергара нах бу уьш. Цундела оцу эвлаяъ, и эвлаяаш умматах бахкарий, царна юкъахь вай, масала, Сесанара Воккхачу Хьаьжас элира олу вай, Илсхан-Юртара Хьаьжас элира, Зандакъера ГӀеза-Хьаьжас элира, Девкар-Эвлара Доккас элира, тӀаккха Дени-Шайхас элира, тӀаккха Наврера Хьаьжас элира бохуш, иштта хьажой, вай Делан гергара нах багарбоху вай, вай ДегӀастан чохь хилларш. Даккхий караматаш долуш баккхий эвлаяаш бу, тӀаккха уьш цхьана цхьаъ дуьхь-дуьхьал лийна вац. Цхьана цхьаъ дуьхь-дуьхьал лийна вац уьш. Церан башхалла йолуш дерг хӀун ду хьуна аьлча, хьо кхиоран некъ бу. Шен муридаш кхиабар оцу эвлаяан некъ, шен некъ бу. ТӀаккха, масала, Сесанара Воккхачу Хьаьжин шен некъ бу. ТӀаккха хьо хьенан вирд доккхуш ву бохуш дерг, оьрсийн маттахь падежаш олу-кх вай. «Кому, чему» бохуш дерг, «кого, чего» бохуш дерг, дательный, родительный падеж олу цунах. ТӀаккха хьо хьанна вирд доккхуш ву бохуш дерг, «ему» бохург ду, хьанна бохург дац. Хьо хьенан вирд доккхуш ву, хьан хьехна долу вирд доккхуш ву хьо, хьо хьанна тӀаккха тӀаьхьавозуш ву хьо боху маьӀна ду цуьнан. Ахь эвлаяъна тӀаьхьавозу аьлча, цхьаволчунна, хӀара ма пайхамар, Ӏалайхиссалам, хьаха а ца ве-кх цо, хӀара пайхамарна тӀаьхьавозуш вац аьлла моьтту, хӀан-хӀа. Цхьана цхьа эвлаяъ эвлаяъ хилла вац Делан элчанна тӀаьхьавазарца бен. Оцу эвлаяийн задача ю хьо пайхамарна тӀаьхьавазвар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела, масала, хӀинца пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан асхьабаш хилла-кх. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀаваьллачул тӀаьхьа, дуьнен чуьра дӀакхелхинчу, Абу-Бакар хилла, Ӏумар, Ӏусман, Ӏела. ТӀаккха хьо хьан бохург деш ву аьлча, Ӏумарс бохург деш ву со ма аьллинехь, пайхамаро бохург деш вац со бохург ма дац и. Ӏумаро бохург деш, пайхамарна тӀаьхьавозуш ву со боху маьӀна ду цуьнан. Хьо хьан бохург деш ву, Ӏелас бохург деш ву со аьлча, Ӏелас «Ас бохург делаш, хӀинцачул тӀаьхьа пайхамаро бохург ма делаш» ма ца аьлла цо. Ӏела тӀехӀоттийна, цунна тӀаьхьабаьзна. Ӏелас хьанна тӀаьхьабазбина нах? Вай пайхамарна тӀаьхьабазбина, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела оцу эвлаяийн болх, эвлаяийн задача оьрсийн маттахь аьлча, церан Ӏалашо нохчийн маттахь аьлча. Хьо оцу, Делера салават-салам, маршалла, Делан элчан некъа тӀехь хьо нисварий, хьо тӀаьхьавазварий, оцу кхаа макъам чу хьо дӀанисвар. ХӀун дара иза? Ийманний, исламий, ихьсанний. Ийман, иза тӀаккха Ӏакъидат ду, иза Делах тешар ду. Ислам, иза Ӏамал муха ян еза хьоьхуш хьуна, Ӏилмул фикъхӀано хьадуьйцуш ду. Ихьсан, иза Ӏилмут тасаввуф ду. Тахана эггара чӀогӀа вайна, вайгахь ду а моьттуш, вай гӀийла долуш. Масалан, хьо оцу Делан мостагӀаша эггара чӀогӀа цара емал еш йолу агӀо муьлха ю хьо хьаьжча, тасаввуф болх бу. Тасаввуф бохуш дерг суфий охӀлун болх боху маьӀна ду цуьнан. ТӀаккха ихьсан, хьо дӀа кӀорге чу вахча, ихьсан ду иза. Пайхамаро дийцина долуш долу ихьсан ду иза. Ал-ихьсану ихьсан, ан таъбуда, ахь Ӏибадат дар ду, роббака, хьайн Далла, кааннака, хьо волуш санна, тараху, хьайна и Дела гуш. Фа ин лам такун, хьо вацахь, тараху, хьайна и Дела гуш, фа иннаху, бакъволу и АллахӀ Дела ярак, хьо гуш ву. И пайхамар къамел ду, Ӏалайхиссалам. Цо аьлла долуш долу оцу дешан маьӀна чу хьо нисван гӀерташ, хьоьга оцу хорша чохь Ӏибадат дайта гӀерташ, хьо новкъа мел долуш долу дӀадаккха деза. ТӀаккха сагома хабар, иза хьаа дуьйцу иза. Базара зударша хабар дуьйцу. Бат вовшах етта хала дац, нисвала хала ду. Къахьега хала ду, дегӀ нисда а хала ду, дог нисда а хала ду, Ӏамал дӀанисъя а хала ду. И атта ду бохуш волуш со харц дуьйцуш ву. ХӀунда аьлча Къуръан чохь эггара дукхох доьссина долу аяташ, пайхамар, Ӏалайхиссалам, эггара дукхох дина долуш долу къамел, иза вай Ӏамал тояр хьокъехь, вай дегнаш тодар хьокъехь, вай вовшийн тодалар хьокъехь, вай Дела хьахавар кхиадар хьокъехь, вайн Дела везийтар хьокъехь дина къамелаш ду, дерриге а. Аяташ дукхох дерш иштта ду: хьо Делах кхерарехь сов воккхуш, Дела везарехь сов воккхуш, гӀиллакхехь сов воккхуш, Дела хьахаварехь сов воккхуш. И дерриге а, и хӀун макъам яра аьлча, иза ихьсан бохуш йолу макъам ю, ихьсан ду иза. Ихьсан ду иза. ТӀаккха, масала, суфикаш бохуша, кхаьрда а кхаьрдаш хабар дуьйцу интернет чохь, вахабисташа, тӀарикъат нахах. Хьан хӀорш суфикаш бу? Дика ду. И шайш салафиташ ду олу. Салафиташ бохуш дерг царна гергахьа хьалхара первый кхаа столетие чохь, хьалхара кхаа бӀешар чуьра берш бу шайш, вай цхьа хӀун ю ца хууш ю. Дика ду. Оцу хьалхара кхаа бӀешар чохь хила а хилла, хьовса вай тӀаккха, и суфикаш бу бохуш болу нах. И суфи олу вай цунах. Суфи бохуш дерг Ӏамал цӀанйинарг боху маьӀна ду. Цхьа хӀума а дац и. Шен Ӏамал цӀанйина волу саг боху маьӀна ду цунна. Ихьсан чохь дӀанисвелла волу саг боху маьӀна ду цунна. ХӀунда аьлча суфи цунах, тӀаккха мухьсин ца олуш, суфи цунах хӀунда аьлла хьуна аьлча, оцу и мухьсин хилалуш вац, и цӀена хиларца бен, шен Ӏамал цӀанъярца бен, оцу агӀор дӀабоьдучу некъ болун дера аьлла ду цунах. Иштта дӀаяхна цунна и цӀе. Цундела оцу хенан чохь хила а хилла теша олуш хьо хьажа вахча, хьалхара кхаа бӀешар чуьра дуьйна схьа суфи охӀлу а бу, тасаввуф Ӏилма а ду, тӀаккха оцу тӀехь къахьоьгуш устазаш а болуш, муридаш а болуш, тӀаккха вирд а долуш, Дела хьахавар а долуш, хьан бохуш нах бу-кх первый кхаа столетие чохь. ТӀаккха муьлха ву вайх салафаш, оцу хьалхара кхаа бӀешар чохь болчарна тӀаьхьа вогӀуш верг, тӀаьхьа ца вогӀуш верг? Цундела иза ма эрна, цхьа муха а дара вана, готтура а хӀума ца хууш волуш саг Ӏехо атта долуш хӀума ду иза. Хьажахь, окху нахе ванах дина, минах дина бохуш. Делахь коьртера хӀун ду? Тахана хьо Дела резво гӀерташ валахь. Хьо тахана Дала дуьнен чу ваьккхина хьуна, Дала шен Ӏибадат дарна дуьхьа. «Ва ма халакътул джинна вал инса илла лияъбудун». Адам, жин ца кхоьллина ша боху Дала шен Ӏибадат дарна дуьхьа бен. Ибн Ӏаббас ша вовзийтарна дуьхьа бен. Ша вовзийтарна дуьхьа бен. Хезира-кх вайна, Ибн Ӏаббасо дина тафсир ду. ТӀаккха Делан гергарчу наха хӀун олу? Ал-Ӏарифуна биллахӀ, Дела вевзина болуш болу нах олу царах. ТӀаккха эццехь Дала шайш кхоллар, и оцу маьӀнин тӀехьа бакъ хилла болуш болу нах бу-кх уьш. Ал-Ӏарифуна биллахӀ авлияаш бу. Дела вевзина болу нах бу уьш. Ша хьо кхоьллина ма вац хьуна боху Дала, шен Ӏибадат дарна дуьхьа бен. Ибн Ӏаббасо боху, Делера салават-салам маршалла Делан элчано коьрта куьг хьаькхнарг ву иза. Везан Дела, хӀокхунна Ӏилма кхетийталахь, хӀокхунна Къуръан кхетийталахь, хаийталахь кхунна аьлла, коьрта куьг хьаькхнарг ву иза. Цуьнан девешин кӀант ву иза. إلا ليعرفون, ша вовзийтан дуьхьа бе аьлла тафсир дина цо. ХӀорш муьлш бу? العارفون بالله, Дела вевзаш болу нах бу. Дела вевзаш болу нах бу боху ду хьуна. Боккха болх ма бу. Иза инзаре боккха болх ма бу. العارفون بالله бохуш дерг. ТӀаккха хьо мила ву, уьш муьлш бу? Хьо мила ву, уьш обсуждать бан, царах кхарда, уьш под сомнение хӀитта бан? Мила ву хьо? Хьуна айхьа бууш болу кхача къасто хууш ца хилча, хӀинца а хьо эбелла болуш болчу кхачанна генваьлла а ца хилча, тӀаккха хьо я ма-еззара денна буьйсанна чохь Ӏамал яр хьан дӀанисделла а ца хилча,